Icito acita iya i cado. Wora wora iya ogoyo cim. Ayelle kwora. Dong an ayelle pi cinga, atutte pi kwona. Gweno acol, gweno arema, welle pe tek. Welle pe tek. Tutu apar keken. Tutu apar keken. Ka imito gweno me amwoda, imito gweno me amwoda, tutu 10, tutu 10, tutu 10. Amina, more ba. Eh, dek tye do. Eh? Ah. Di apur ko. An ayelle pi kwona. Dok an atutte pi kwona. Dek tye do. Eh? Dek tye, dek ocwe ata. Dek ocwe. Eh? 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 Dek adeka. Ka icako ngwe cet agwene, te kukuto oko, kukuto. 20 ene. 15. Man bene 15, en aryo rac, aryo konyere pe ni. Wun jo i town cako bed ningo? Kong jo i town ni cako neno jo te kuto cet agwene, calo kuto cet agwene, calo kuto cet agwene. Imiyo jo wilo gweno, wan rac kede rac. Cente wu pe, cente wu pe. Cente wu pe. Nyeko. Nyeko kuc. Nyeko kuc. Kuto cet agweno, ka kono ociro oko. Kono kuto ociro oko, wun ineno winyo aber. Nonsense. Kuto cet agweno. Nen, wun jo me town ko ibino ningo? Ca duc. Nonsense. I don't care. Even if you don't give me your money, no fine. I'm sure. Gwena koma wille. Good. Icito acita iya i cado. Aya i town. Aya man owala wala i. Icito acita iya i cado. Ora ora iya ogoyo cim. Kato nena kan. Nena kan da ogoyo los. Nga i toilet? Nga i toilet? Pe yin. Pe yin. Eni nga mo wako eno? Nga kene kan? Nga kene kan? Ha? Le atye apenyi. Ka keti gini piny. Nga kene kan? In ngo dano ipyelo ka ite leta ba? Peko pe omina. Ole omina, akonyi akonya me pyelo i toilet-ti, apyelo i coron-ni. Ole cet dang ikwanyo kede icwalo naka ba tung nget kwede otiyo i poto a dano. Eh? Ale. Cet i koma pyelo dang acada acada. Acado koma acada. Ingo idi? Wen ni en kede gin dong aculo toilet ba? Gweno wek bedi. Man nyo ame nyo dok akonyo di poto. Ngo? Akonyo dok me kobo i kom. Yin iculo kede kwanyo kede i toilet. Iculo. Omina. Wun jo i town kan ka ibed ni ngo? Dano konyo akonya opyelo i toilet me nono. Kadi ikunyo bur me ngo? En ingo wela kunyo ke? Ikunyo me ngo? Ole co. Ikunyo me ngo? Co, co, bi ko. Ah, ke gine kong kede. Omina. Ti nene le. Awo mange. Popo tuno. Popo tuno kan. Mak olo, mak lono, mak lono, Popo tuno kan, amiyo wan dok omyero dok otel tol iye. Omina, gine, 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 gine ajoka. Ah, ah, timo ber. Anwa tye arac. Anwa tye arac. Konya, konya. Ni kong gweno abed do. Akweno ni gweno wan. Wek gweno kong. Hello, Jegere. Jojok. Watch it. Koini. Watch. Nen comedy no, tye Comedy Friday. Page ducu wot ka i YouTube te subscribing. Keken hit the button. Tang. Go Lango. Eka itimo the sharing. Hello. Ite liking. Le, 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 le. Kine. Whoa! Remember, Comedy Friday is all over the northern Uganda. My name is called MC Sok Observer, alongside Jojok, yeah, man, Zegele. Wow. You go to the YouTube, Comedy Friday, you subscribe, you link up. You remember, big up. Hallelujah. In a day, Timothy, my Paul, men not to white, I quarter one. Wan pwod ogeni. Won nyaci wa we, wa pwoi pat, pien itye i cunywa. Wan pwod ogeni. Piri e Papa we, pien itye i cunywa, ya wan oto atoa ma.